Mama, bu mi ọre de, ha de. Ni ọre. Iwe nu ọre wa nọ mwẹ de nu ọre. La ya rre ban o, ọre kere baba na. Iyan. Vbene a ya wẹ problem na? Iwe na yo to na vbe ima ga. Ubi to fi ukwu mbẹ. Ughẹ ọ khara kua khian, ọ khara. Ibi wa lo wa na ya fo. Ebọkẹti rọ, erọba rọ? Ọ wẹ ya ọkpọ. Eni gẹ na jia. Inu ya ni hun ẹmwẹ na? Ikun kpẹ ro ni mẹ gualọ vbe owa na zẹ, I ma miẹn bọkẹti. Ọ wẹ ni ọkpọ, ọ viọ ukpọn mẹ ni ọ ma mu bọkẹti ba ẹre. Ye na vbe miẹn bọkẹti. Okay, maybe we toilet. Iye aro vbe toilet. E toilet. Ukpọn na na wẹ. Efe. Ma. Efe. Ma. Ukpọn ni mẹ viọ ne uwẹ sin mẹ ke kpa. Ẹ ye na na. Ma. Mẹ ma. Wa ọka nẹ sin. So, ma, I ma miẹn bọkẹti. I ma miẹn rọba ya ọre. I ma mu bọkẹti ye otọ ni ya ọre. Ẹ nọ. Eri wẹ kọn a. Ẹ o ma. Eri wẹ kọn a. Ẹ o ma. Vbene owa na wa digba sẹ vbene ọ mu sisẹ na. Owa na hẹkẹ na na lu rọba. Ẹ washing machine ma lo owa na. Ẹ rọba vbe digue. Ẹzọ la wẹ gbe. Sonia wa la kpẹ yan ẹmwẹ ne ọ khọn ruẹ. Wa lele ẹgu igho ma họn ọkpọn ruẹ. Ẹ na wẹ ẹ wẹ, ẹ obọ ya ọkpọn owa na. Osu ma na tama wẹ, e washing machine a lo owa na ya họn ọkpọn. Ọ ne u rhie ariẹ kere washing machine, u ma wẹ ghe vbe na ya lu ẹre hẹ, u ma tọ ni ma rẹn, wa do a la kpẹ yan emwa na. Mẹ vbe gu wẹ guan ba. Mẹ vbe tie uwẹ na je na ra ruẹn ni wẹ vbọ. U vbe de mẹ a? Di mẹ vbe de ne uwẹ. Wẹ ghi mẹ, mẹ na gele rre ne uwẹ, wẹ va, compound na, ẹ gu mẹ gu wẹ na. Uwẹ vbe ọre. Ẹ o so na de ne ọ bọ uwẹ. A ovbi ẹsọn ami uwa, u miẹn na nẹ na, u vbe obọ tua tọ. Zẹnẹ nu kpọ mẹ, abọ la wẹ gbe vbe agbọn. Ọ ma je. Ghẹ ne I tama wẹ, I miẹn ghẹ nuẹ ye. Ya gie boyfriend mwẹ rre nẹ, ne I ta nọ mẹ. Tama. Uwọ ẹ. Vbiẹ suẹn, vbiẹ ọnọna, ọnọna ni gẹ kẹkan zẹ vbe owa, so yes, owa ọre nene ọ zẹ ya, ọ yan, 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 yan. Ọ, uwẹ ne ọ rrọọ. Ma. Ma. He Osanobua. Ma, everything, ma. Yes, ma. Ẹ vbe a gu wẹ do le owa na? Yes, ma. Ẹhẹn. Wẹ na mi na wẹ, ọ na fukpọn ne u na ho, ne u na gele miẹn ẹre. Emi, ọ wẹ yọ, ma. From today. Ẹ dẹ gbe ọkpọn nọ ma rhọkpa. Yes, ma. Eva gu do le. Yes, ma. He Osanobua. Yes, ma. Yes, ma. Ma. Oh, mẹ ba fi lu wẹ wẹ to, ma. Ma. Go back to your kitchen. Ale ba le. He Osanobua. Ma. Yes, ma. Ma. Yes, ma. Eru awa zo ran eso ni ọ ya wẹ ya fi ku ẹ nọ kotọ. Ọghe Sonia nọ rrọọ? Mẹ leke, mẹ nọ miẹn miẹn. Efe, ma, emwi wẹ I tama ruẹ wẹẹ, between wẹ vbe Sonia, ẹ gie afianma fian. Ẹ gie afianma fian for anything wa kua mu ye ruẹ ye otọ, mẹ ru wẹ ye ke. Iwinna ne uwa do winna owa na, na uwa kua ma ọyọ, wa mind business, so that is all you need. To beg you. Ẹhẹn. Ah, sister, ọmwa ẹse, owa kele hin. Owa ne uwa miẹn ekhọe ne ọ ma uwa hin. Afianma te fian mwẹ nẹ, ọmwa na te a mu mwẹ na wẹẹ, eso na i wa rre ne ọ ya tama ọga wẹẹ, ghe emwi ne I ru, ọga do gu mwẹ fua vbe owa na rre. Ọmwa na te a mu mwẹ. Evba wẹ na ba ẹko. Ọ wa rhie ma, u ma gele understand ọtẹn ne ọ wẹ na lele. Ọtẹn ne okpia ni? Ọ wẹn te mislead ẹre. Ẹ i vbe mu gie ye kọ mu okhọ. Ẹ i vbe advice ọmwa kpa ya wẹ, not even imẹ ne ọ tiọnrẹn. Emwi ne ọ kọ orhiọn rẹ, ọ ya wẹ emwi. Levba sẹ ọmọ wẹ emwi dan na. After all, u ma rẹn ne emwi ya, vbene a wẹ emwi ya vbe owa na. Ba na ne u wẹ vbene a ya lo washing machine. Ah, kakabọ. I wẹ vbene a wa ya lo ẹre. Ukpọn uwẹ ne ọ wa gbe iwẹn. Imi a wa rọre vbe akhuẹ. Sokpan vbene emwi shi ni ya so, ovu. Ede tu, especially current na wa fu. Yo wa fu. So, ẹni dẹ ma fianma. Sonia, mo yo ni ya ya lele iwe mi e wa na because I want me hot temper. Kakabọ. Meanwhile, ọ gu ukpọn ne ọ rrọọ ni, ne ọ shọ ne ọ kpẹ ukpọn, ne ọ khian ehọ mẹ na. Ukpọn dobọ arọ sẹ ne ọ gbe ihọn, irẹn vbe ya tobọ mwẹ ya ru ẹre. Okay. But, akhuẹ, you need this special food. Special food? Anything, tama mwẹ, anything, nu ewa, ewa tama mwẹ, ẹdẹ kegbe wẹ nene. Erha ni oni ro iyan wo. Iyan wo kẹkan. Sister, ọga mẹ hin vbọ. Mẹ a sẹ owo ne uwẹ. Bẹghe mẹ na rre igue. Mẹ a sẹ owo vbene iye mẹ ya ma mẹ re. Ọ tiki ọ ye kpọtọ, kpọtọ, kpọtọ. Ah, mẹ a sẹ owo ne uwẹ sister, u ghi ne evba vbe. Oni ro wa de wa, wa hia vbọ. Kakabọ, kakabọ. Problem solve. Problem solve. De ne ọ wa sunu la, ọ na lẹ ni, wa khuẹ. U ka rhie ọghe mwẹ vbe obọ ọkpa because ọtẹn ne okpia, ọ vbe like egbe. Ma nọ short era short. I win the acting one. Your mama, I die here. You are a good person. Ẹdẹ kegbe ma kpe wẹ ke yọ re, mẹ lẹ nẹ. You trust me. Ẹdẹ kegbe, wẹ ni. Then ya finish a view. Okay. Yes, ma. Yes, ma. Wẹ vbe ma. Favor. Ọni, iye kevbe ne ọ sunu rre node, I ma ye ru ne girl ni ye iwinna emwa na ghẹ fe. Iye ne u khama ẹn nọkpa, ọ stop iwinna na, iwinna emwa na. Ọ vbe vbọ sunu? Imẹ na viọ ukpọn nẹ, Efe ma o. Ẹghẹ, my dear, ọghe ne uwẹ ta ni wẹ ọkpa, ẹmwẹ ke nọ rhie. Ẹmwẹ ke nọ rhie, yes. Rhunmwuda, emwi ne ọ ma ma rẹn, a ma ẹre. De any mistake na rrọọ ne ọ rhirhi make wa bẹghe na ẹgẹ ne ọ ma fian vberriọ. U ma ẹre. Ọ ya vbe khuẹ ba. Ẹo, ne I ma ẹre. After igho rẹ nẹ ne I ma pay nẹ. Point of correction. Ẹ wọ pay igho, mẹ ọ pay igho nẹ. Yes, mẹ ọ pay igho nẹ, mẹ ọ vbe determine dọ kpa dẹ kpa. And I kha nẹ wẹ ẹmwẹ ke nọ rhie. So for you, then emwi rhọkpa rrọọ ne u say, don't make a mistake. U ma emwi ne vbene a ya winna ẹre. Ẹ do a khama mwẹ ma wẹ, rhie ma wọ na mwẹ ma. De eso rrọọ ne ọ ma wẹ vbe tobọ uwẹ vbe wẹ. Emwi ya, as stress, as gay. Ah, u wẹ a ta yọ ni. Of course. I khama wẹ nẹ. Ẹmwẹ ke nọ rhie, period. Ọ ma yọ ni. Họn ma họn, because I ma bẹghe emwi ne uwẹ ne girl ne ẹ ti ovbi ẹre, anytime ọ ya make a mistake, a khama ẹre wẹ emwi na, ọ wẹ, I dẹ gbe correct her, and she's doing fine. I don't know. Ẹmwẹ ke nọ rhie o. U bẹghe, ọna ọkpa wa sẹ wẹ, sweet mouth. Yes. Uwẹ te wẹ emwi rhọkpa. Uwẹ te wẹ emwi rhọkpa. Even apu kẹkan na vbe na ya ask girl vbe do kpẹ vbe yọ emwa na. Osanobua khian zẹvbe. What's going on? What are you getting now? Ma? What are you? Ma? Then I might. Sorry, ma. Sorry, ma. Oh, where am I video one now? Imẹ, sorry, ma. Sorry, ma. I te wẹ ni do tama wẹ, wẹ ẹre gani. I sa vbe ye table ni, ma. Your boyfriend didn't say that. Eh, ọre evba ni, ma. Oh, ma, get out. Yes, ma. Oh, boy. Hey, young boy. My brother. What's up, brother? Ọmọ yọ ni. Yeah, yeah, yeah. Egẹ Ẹfe, ọ le evba egbe. Imẹ kpọnmwẹ Osanobua wẹ, I ma make a mistake, ẹdẹ ne ọ wa kha wẹ ne ọ khian ya gẹ owa na, I ma lele kue. Egẹ ni, ah, no, she's too good. Ti yẹn wo yẹn ni ẹ. Ti mẹ ka la ni pian bọ. My brother, ma gẹ mẹ. Egẹ ni a lu wọn ẹ ni. Ọ na lu wọn okpogi. Ẹ dee. Yeah, a black soup ọ ghẹ. Ọga nọ wa ẹwẹ. Easy. Ẹwẹ. Eni ẹ, le evba egbe. In fact, ya mẹ ni mama ko. My brother, do a wa re, the door is open. Easy. Eh, kara. Eyi wẹ ọ gua le evba ọkpa, unu mwẹ ọ gba nẹ. Wẹ ma bẹghe owa mwẹ ni. Yes, wẹ ma, yes. Wẹ kari owa. Yes, different, different. Abato yo, la re ni so wẹ. Ẹ, ọ ma gbọ nọ. Wẹ wa irọrọ wẹ. Ah, boys. Ije o. Ẹ, wẹ ne gbegbe. Ọse na na yo ke. Osanobua. Honey. Ẹ o, da owu ne ọ wa mu wẹ vbe na, na miẹn wẹ vbene iyan vbe owo ni rhiẹnrhiẹn sẹ, u ma vbe danmwẹ vbọ. Eh? Owu ọ wa mu wẹ sẹ vberriọ? Owẹ iyan vbe owo ni ma mu nẹ, owẹ Ẹfe ọ gha mu nẹ, owẹ Ẹfe wa nọ. Owẹ ọghe Ẹfe. Ẹ o, de emwi ne Ẹfe ru wẹ sẹ vberriọ, ọ na na miẹn wẹ vbene evbare ni wa rhiẹnrhiẹn sẹ. U ma vbe wẹ ne u vbe ghẹ iyan vbe owo ni, ọga wa nọ. Eke ne ọ si mẹ na vbe confess wẹ, rẹn ma vbe re egbe evba vberriọ ni dẹ. Ghẹ babe, ne imẹ ya suẹn a re iyan vbe owo, mẹ ma vbe re that kind of tasty food dẹ. Ọga wa nọ. Egẹ ni, eso ewọ lewu, ọga nọ, le evba egbe. Ẹghọghọ ni vbọ, te diet. Ọ sẹ emọ na re. U diet? That means u wa miss. U wa miss rhunmwuda emwa vbene u ye, ọ khẹke ne u te da egbe evba vberriọ. Ọ wẹ, wẹ lose because imẹ khian wa khama na ne ọ le egbe evba ni, ni ma understand. Anyway, wẹ ghẹ iran vbe mwẹ some African cuisine na vbe ye emwi na, na vbe le African traditional way. Ọ vbe ẹtin vbe diet wẹ. Wẹ te khama Ẹfe wẹ ne ọ vbe gu wẹ vbe lọ ni rhunmwuda egẹ ni. God forbid. God forbid. Iye ti khama Ẹfe ne ọ le egbe evba vberriọ ni. Imọ obọ mwẹ ya tubọ mwẹ nẹ. Inu ẹ ka le dẹ. Ẹ, ọni si ẹ, wẹ ma na ru wẹ fire ẹ, vbe wẹ nu fire ẹ. Ọni si na ru, ọni si ẹ, wẹ ma na ru fire ẹ. Eh? Ne imẹ a ya fire Ẹfe, I dẹ gbe rhie ba salary ọghẹ rhunmwuda egẹ ni, ọga nọ. Ọ wa gua le evba vbe na le, dọni ọkpa kẹkan nọ, iran wẹ, the way to a man's heart is through his stomach. Ọ kha ni, ọga wa nọ. Ọ wa ma vbe rhie, iye kẹ ne u zẹ. Wa vbe wẹ, rhie la kpo nu bọ wẹ. Rhie la kpo nu bọ wẹ. I họn. I họn. Ghẹ, de wẹ rhunmwuda emwi ne ima ta lele nẹ wẹ, e ask God, ghẹ, ọ vbe lo vbe ẹke. Yes, ya gele wa wẹ. Ya gele wẹ rhunmwuda, a na wẹ na gbọdẹ na tẹ mata. Egẹ ni, ẹ miẹn emwi ne ya ma. Ọni ti vbe, erriọ vbe ni ti vbe uwẹ. Emwi ne uwẹ je na na. U gua wẹ emwi rhọkpa. U gua wẹ emwi rhọkpa. There's nothing you know how to do. Gbera wẹ u talọ, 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 wẹ mwẹ, wẹ mwẹ, wẹ mwẹ. A vbe wẹ ne u vbe do wọ gha sọn nọ rọ. Maybe egbe wọ mwẹ nẹ. Maybe I'm tired. Maybe egbe wọ mwẹ nẹ. Ya ẹ wẹ, u ta lele mwẹ hia. De ni na ẹ ne egbe mwẹ gbe. Yes. Ya gele wa wipe ẹ. Wa ji ẹ. Evba, so na sẹ. Lẹsẹ ni ya. Eh, ọ sẹ, wẹ di rẹ ni. Ẹ o, imẹ sokpan vbe mẹ ko ni. No, no. No, soon, eh? Go to the kitchen. Your man, you go to the man, you dey. Ni nu do ba wa ye wọn. Yes. Ndẹn nọ ha do ma. I wa ẹre evba nọ ha do tota i da ni evba nọ ri I understand. What do you mean? What do you mean? Ọ ta nọ yan wa, wẹ ne ọ do mu evba, ne ọ mu evba vbe kitchen, de ba mari ba. Wẹ wa wọ mwẹ. E to ma ya ma na gbọn. E ma na gbọn. To ha ni ba, ha ni ba bu ko ni. Wẹ vbe ọ sunu. Ọ do tota i da ni. Wẹ vbe ọ sunu nọ na ri ba bu ko ni. A ke kitchen mu ba wẹ. Please do. Fine, eh? You call me. Very, very. Do tama mwẹ o, ma egbe. Ma. Do tama Ma. Ido. Ẹhẹn na. Wẹ si. Wẹ si. Ọmọ egbe. Do ọmọ egbe, egbe e ko ndu pa. Wa, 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 your man is sleep. Dọmọ. Ko le ra egbe sha. Iye, ma, ne na vbe luggage, ko ya yugu moto nẹ. Yes, ma. Thank you. Mama, kwa, ya miss wẹ, I miss wẹ, but no problem. Eke yere nya pe o, de o so ya be akọle. Wa ni ko wa ni ege ya ta lọ. Ya ba. Ya wa ya miss e, ya. Oh, ma, oh, ma, I love you. All right. Okay. Bye bye. All right. Oh. Bye bye. Wa gba wo wa o. Yes, sir. Oh. Sir, my family will always. Ma, ma, boy. Oh. Come on, Agba. Ya miss e, wẹ miss e, ilọ wẹ, ilọ. La, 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 wa. Ma! Na, o wa lo gba yi, wa. Oh, ọmọ sẹ. Ah. Sotọ. Azẹ ere zọ wẹ ma. Ọkọ wẹ ne fi wẹ. Wa eva wa, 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 wa. Yeah. Oya. Efe, sir, come. You want to take a break? Wa wo ko ni? I wa wẹ ni kherhe. Wẹ ni? Emwi rhọkpa ne u rhirhi, I'll take a break. Eh? You take a break? Yes. Rhie ukpu ne u do, ne u sa ayọn ne u gha dee ne u do tota ke ima ne u ghe film. Eh? Why? You understand? Ne house girl, nọ do tota ke ima ne ọ wọn ayọn. And so, and I see finish. They see finish, no, ni? Abeg, abeg. Hey. I don't like that idea at all. Wẹ ọmwa house help, you know, yet he free vbe na ghe, vbe ra vbe ye. As far as I'm concerned, owa na, everybody is family. So, ima hia live very well. Ya ni kpo eno tota mọ. Deke, deke nọ tota yi. Ima understand. But no worry, wo nọ tota. Deke nọ tota yi. Ọmwa gha wẹ ni, no wa wo, do it for me. Let me say, you are ready. The why not me? Hey, owa mama, I don't like that idea of where ọmwa na where house help, you know. She's family, as far as I'm concerned. Ọkpa wu ima, oh, okay. Do tota. Yes, sir. Oh, okay, fine. When no sunu. You put, say, nene wine, wine, do tota. You know the okay. We marry the television and the Okay, sir. Mom? Yes, sir. This movie is interesting. If you don't know what now, tota ke ima here. Ge, ge, no, yeah, no, sir. Why are you for? Why are you going? Everything. Oh, this is last night. What's all this now? Daddy, we realize the way you know the animal, yeah? Okay. Yes, sir. Yes, sir. Good. Yes, sir. Good. Ah, ọ wẹ wẹ sana wẹ na wa wa uvu. Ẹ bọdọ. Na bread no dey amẹ. Okina. Epa dọ Osa. Cool. Ọ wa rere. I like it. Ah, that's good. Osa. Efe. Sir? Obi mẹ ni. Yeah, yes, sir. Wọn wo bọ wẹ. Ya ọ ẹ. O wa họ ẹ. But ọna ma gbe wẹ. Eh? Yes, my dad is still very clean. Eh? Yes. Okay, sir. Oh, ma, this time, let me am I do it. Okay, sir. All right. Okay, sir. Ọtẹn, ọbokhian, ọnọna wa ya sọ yan vbe egbe vbe edian. Wẹ kene fridge ye, ya tobọ wẹ ye. No, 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 no. You might need anyone. Ask them. Efe. They're around. Ah, you like it? Oh, we don't live here so. Ọ ma ke ya live here, ye vbe ẹghẹ ne iran ladian, iran ya de ni mwẹ. Like how long iran ya rre? It's all over, man. But okay, we are to stay as game here. No, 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 no. We want the like. Marry, really, really, na. Emwi no sunu. Wa zin egbe, ma gele iran ya rre, but iran rre iran live here na. Eh? Vbene ọ wa ye na, mẹ wa bẹghe ma na, we dey there to disturb anybody, na wa tobọ mwẹ la the fridge na ya rri ọna, ya step down. Wẹ vbene ọ ye na, but tobọ wẹ wẹ ya rri evba, ọnọna wa vbe fo ba na vbe rri ọvbe. You understand? One need, based on any emwi one need, or email. You understand? Ya can't gele understand. Wẹ, emwi u gha da dọghe mu. Ọ ma, vbene ọ ye na. De nene vbe a idea na ẹre ọna ele ni, e fi wẹ na wẹ bi e gue. No, bad market ni khin na. Na dey plan, na dey deal. Yeah, so if I, Efe, u wa rri uwe vbe rri ala. No, she's a good cook, but gele. Agreed, agreed. But rather than the way that, I can't say. Agree. Ya Paul, wẹ ne I khama ruẹ, I saba yẹn na wẹ, e do vbe gbe try call number na. Vbene what nonsense nẹ? Huh? Ọ dian rhie obọ otọ iwinna, de ne ọ ghi ọghe ẹvbo. Mẹ ọ dian rhie obọ otọ iwinna. Ẹdẹ ne egbe dan mu ẹre. Ẹdẹ ne egbe dan mu ẹre. Mẹ ne u miẹn vbe agbọn. Mẹ ọ sẹ yọ egbe a. Ovbi ogu agbọn, ovbi ogu ẹre. Aguọguọ. Come on. Come on. What is my will leave life for me? Eh, agbọn. Ele le ba no ma ma no le. Come on, you look like Lema. Yes, ma'am. Oh, you here? Yes, ma'am. Da ile ga ni. Ba o je wa sun. Efe, ma. Eni wẹ ne ọ wa fo. Wẹ mi ya. Nẹ. Arẹki irẹn gu ma emwi ne a gbẹn ye evba. Gie customer mwẹ vbe ẹki. Ena ya. Bọ ena ya yi. Sorry, ma. Igho ne u rhie nẹ ne ọ viọ emwi ne ọ rre, ne I gbẹn ye evba ne ọ viọ nọ. Because irẹn gu gua tie. Okay, ma. Mi igho. Yes, ma. Ọkhọn vbe ọ la moto, ọkhọn vbe ọ ye uwu ẹhin. Wọẹn. Yes, ma. Ẹ vbe rere o. Yes, ma. A wẹ vbe odọ. Yes, ma. Ẹ lare. U ma rhie cellophane nọ ya dee. Ya dee vbe ẹki, ma. Ya. Yes, ma. Ai vbe rẹ khuo. So, Sonia, Sonia, mẹta ne ọ wu rre tan. Mẹ va si sẹ ọmọ gbe ka ma ye wura na. Sonia. Vbe ni mwẹ ko tore na mu ye vbe ni your. Sonia, ghẹ ọ gha wẹ ne ka ye, ọ ya wẹ ne ọ ma na ye mwẹ rre ni life. Let me tell you, I ya fe ma ni. Iwinna mwẹ ne a na ka kpọnmwẹ vbe ne a tie mwẹ egbe na, mẹ fi kpẹ ye uwu ẹmwẹ. Ọ na ta na, wẹ kue mẹ ne wo wo ya mi ye. Iye, iye wo wo ya yi wa. Iye wo ni your man love you, love you, my true love you. Ọ ta papa ma wẹ. Sonia, Sonia, you your friend, you marry for no. Sonia. Wẹ gbe o. Sorry. Wẹ gbe. Wẹ gbe o. Iyan. Ọ yan gha. Ẹ o, ọ ma yan gha. Efe. Ma. Emwi rhọkpa rọ vbe ẹ. Anything, anything at all, ya wẹ nọ. Ẹ o, I wa dey okay o. I do wa gbe izẹ fo ban. I wa dey okay. U dey okay. Ye bi rọ wẹ tita ma vbe ya wẹ nọ. Ye bi rọ gba rọ, rọ gba rọ. Come on, madam. Ya ladian ba ya de ya de ni gue. Yeah, madam. What get them no people? Ikpa ya no sunu ban. Emwi sunu. Mẹ ma bẹghe. Wẹ gha wẹ vbe ọ? Mẹ ma bẹghe vbe rhọkpa. Mẹ wa ya ladian ba, wẹ mẹ ya, ya na wa su ebiebi, wọn na wa ya na wa bi kankan kan. I ma bẹghe vbe rhọkpa. Vbe rhọkpa, ẹ o, vbe rhọkpa. Ọ ma kẹdẹ du, du ma de. Ẹ o, I ma bẹghe vbe rhọkpa. Ni le ya zighi ẹlẹ fo. Okay. Kọ. Kọ. Iyan. Ya ladian ba, ya, ya. Mo kọ vbe zẹ le, ma bẹghe vbe rhọkpa. Kọ. Tuta. Efe, go wa. Efe. Eh? See money. Which money? Wẹ ma vbe call me wọ, wẹ vbe tie mẹ warehouse, mẹ ya rre do tuẹ o. Una wa de vbe. Na wa for you. Ẹ i ma yan he. Na we dey run this town. Mẹ i ghẹ ne uwẹ hẹ ya rre owa. Mẹ i ghẹ ne tọn mẹ hia move. Mẹ i ghẹ ne ọ hia rre. Yes now. Eh? Efe, na see money you dey o. Owa no be small thing o, my oga eh. Ọ ya gbe vbe owa na, iye kun owa na vbe na kun. Ẹ ya lose guard. Ishi, opportunity come but once, ẹ na hin. Opportunity? Afa. Ẹ gbe o. Matter ni mo, matter ni mo. That matter na. Wẹ i rọ nẹ nẹ a? Which one? Yeah, igi ahunu wẹ ni a gu me kuan. Which matter? I no know na. Let me know na. Why I say me you seduce Oga na? It's on. That one I talk. Sha te gbe vberriọ ni o. E te gbe vberriọ ni. Yeah, owa na ni mẹ rre na, I re do winna. Na my money I come find. Ọnọna ne uwẹ ta na, mẹ ma wọ ẹre o. I no understand. Abeg o. Abeg o, owa na ni mẹ rre na. Avbe ne uwẹ ta ni, I rhie ẹdẹ gu aro, and I rhie ẹtin vbe wẹ. And evba sẹ evba, ọga mwẹ, ọ mwẹ girlfriend. Girlfriend ọghẹ, vbene I love girlfriend ọghẹ, ere girlfriend ọghẹ vbe love. Na gia fua. Ene wẹ mu yu ne u ta na. Ẹ okhuo wẹ shi, uwẹ bibi rua o. You no be babe. I no understand. Wẹ gha ne girlfriend you. Ene girlfriend ẹ show me. Oh, ladian wẹ your gala oha. Ẹ mwẹ girl na stage. And so, ẹ kpọ wa nua. Esha. My sister, hey, ni ta ma, ọgha ọna wẹ rre do ta, wa ju wa. Rhoda, I no ready lose this job o. This paradise dey dull me o. This paradise wey me dey stay so, I no ready lose this job. I go nowhere, I die here. So, e kuku akpa wẹ rri emwa na do? Na I come do, na my work, my calling. Babe, ma tell you something, yeah. When you turn, I can't be running things in the back then. Hey, no go na get down. Get a guy not down. Yes, now. You know where? Go ask if na this one you come talk. Ọgha na wẹ rre do ta, do are owa. Ah, ah. Hey, do a te gbe vbe na, na like, Efe. Hey, your gami are ba, ghe se ghe no ya ki mu na rene. Iya are ba, iya vela wa na ba egbe wẹ rrọọ, hey. Stand up, you come dey go, abeg. Ah, you come dey follow me, dey discuss all those kind matter. I feel the way me call. Do wetin? Like kitchen. Wetin you wan eat? Give me. Wa rhie vbe a ri. So you eat? Okay. Me ma na rhie vbe a, let me fuck up. You eat since na you dey talk anyhow. Fuck up. Give me food. Nah, go check whether food still dey kitchen. You come dey talk anyhow. Babe, you no wan play your card well, na you know. See money. Hey, she. He didn't know come here. Hey, Osanobua. Me wa rre ebo nọ na. Me wa sẹ ne I yan nẹ sin. E ba yin ni hin. 2 seconds. Ash. Na so kan sha. Wa mẹ kuku wu. Ya gbọn do suse. Hello. Eo, mo vọ je ẹ? Eya kọ. Esikua vbe je ẹ vbe odọ ni. Hi, hi, hi. U make ebe wẹ ya. Gele. Eh, igogo du. Ghe, no na wa make ebe wẹ ya na. Ghe, ya wa send the 10,000 naira your account. Straight 10,000 naira for you. Wa gogo. Hey, mo me me ija. All the shame, okay. Imana unu do mali hi una. Ih, eo, igogo nu, eo, de, de, igogo le gbe. Eh, ghe ni vbe o, wa ighe university khin vbe do a gualọ na. Esiku khian lala. Eo, a te vbe, ọmọ, ya tie wẹ, ya tie wẹ, ya tie wẹ. Ya tie wẹ vbe ota, ya wẹ vbe phone, ya tie wẹ. Hi, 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 Osanobua wẹ se o, be. Uyo gha khere. Ne uwa kpa ye, uwa rhe ke do ra de, uwa call vbe uwu ye, make bi ye ya nẹ. Ah, God. Ẹse baba, ye ko agbaleghe university. Ije o, ni na fi o, kia mu kpọ na. Efe, ma, ọ tie wẹ. Ọ te gba ni nọ sunu vbe ẹbọ. Oh. I na wa khẹke ni I explain ma wẹ nọ sunu because you need an explanation. Not really. Ọvbokhan okpia ne u gha ghe na, ex-boyfriend mwẹ, ẹ i gha nọ. Vbe evba sẹ evba, ọ ma i balance ẹse, emwi rhọkpa ne I gha gu ẹre, ọ ya mwẹ igba. So, I mẹ surprise vbe do vbene ọ ya hin ọna ẹre. Ma wẹ I mwẹ emwi rhọkpa ne ima ru. Eh? But madam, ẹ wi o, ex-boyfriend uwẹ. Wẹ na mu a die ogbe boyfriend uwẹ. Vbe evba sẹ evba, ọ na gha mu so, mu so, mu so. Mọ tie rre. Ẹ ma na, no, erhua o. Ọni, I can't explain. Mẹ Dọmọsọ, Dọmọsọ. Efe, koyo. Hi, baby wẹ. Hi, baby wẹ. Hey, I can see you are insane. Ibẹgẹ nẹgẹ rere wẹ ma gba. Isẹ rere wẹ ma gba at all. No, hey, eni ya mu wa ta si. Ebe ya nu wa yu wẹ ya ta si, wa da mi o. So eni wa sẹ. Eni wa sẹ. Shut up your mouth. Shut up your dirty mouth when you hear, you can let me tell you. We no no me. You should know. Vbene I wa ghe wẹ na, wa fẹ koto vbe owa ne uwa na rre. It's as simple as that. Yeah, okay. In fact, there's no need to talk. Maybe I can explain. Maybe I can explain. Hey! Hey! Ọfọfọ vbe wu. Hey! Ọ wa sẹtin na. Hey! Ima na ma problem o. Hey! Uwu, hey! Iya fi yẹ mi. O khian nia. Ipa mẹ pe mi sala ni ko le kina. Ipa sọgbọn set, set. Hey! Hey! Uwu.